तो गाइस, अभी हम लोग ये क्या है ना, मांस जो काटते हैं ना, हम लोग मुगुर बोलता है ना, मुगुर ना, डिमासा, हम लोग मुगुर बोलता है, तो इसको हम लोग बनाएंगे। तो काट के तो लेके आया, देखो, मीट काटने के लिए। ये भाई। हेलो। हाँ, ये यहाँ पे काट रहा है और मैं यहाँ पे, इसको तो मैंने काट दिया, तो इसको फिर काटूंगा। यहाँ पे दो तीन बाकी है, बाकी तो ये काट दिया है, हम लोग दोनों ने ही बनाया। आराम से, आराम से, इसमें बीमार है। देखो, तो काट दिया मैंने। ठीक है। ऐसे काटते हैं। अरे, ब्लेड ना, ना। Nung ang galam di ma, ha? Galam di. Kusang basti na rajinang. Damadi Hawar rajin. Damadi Hawar rajin da. Mojang ha, mojang ma bo. Mojang na? Tam rib jana. Plaster rib les da. Mo dei ho dei ho si jang ha. Dei. Thik. Dei. Complete jage. Complete dei. Wah, wah. Ada, ada. Mojang ba de. Mojang na. Phalang. Na la sanai na. Dei, dei, dei. Chang pati ko pila matham nang na. Orap dong da? Oran ge ning lai ma gede ma. Magin le. Le kala sa. Sigon gasa setana. Bu sigon se? Sigon jela. Jignia. Ha, sigon jane duda, bas time pak dan khama habba. Hei. Hai. Hei. Ega khama, ega khama ora. Saidam risu jibani, salaima jinde. Mojangsi salaido. Mojangsi khlaido. Mojangsi khlaina, mojang hok, hok khlaina. देखो, चलो मैं दिखाता हूँ आप लोग को। क्या बाइखो को डेकोरेशन कर रहे हैं अभी। Ai, nemu ka baba na? Iya, naik mesin. देख रहे हैं। हाँ, देखो, ये लोग मेहनत कर रहा है, देखो। बुसु सेलिब्रेशन करेंगे ना कल से, तो इसलिए बाइखो सजा रहा है ये लोग। Oi, khrai nang do, isam le do. Lekhle baba khushi raobi na? Raobi, naikho, naikho garam. Mehnat raobi na? Bres ke? Nakis ko bane? Dei, dei, dei. Mojangnang na? Mojangnang. पूरा, मतलब, इस तरह से, मतलब, पूरा कंप्लीट करेंगे ना? ये इधर तो बाकी है अभी, है ना? बाकी है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे malarao क्या बना रहा है। चलो, चलो, दिखाते हैं आप लोग को। देखो, क्या सजा रहा है ये लोग। देखो, सब लाइटिंग। Ibu tu lana de. De. Candle. Candle. Light. लाइट सामान ना? देखो गाइस, ये सब बल्ब है, ये सब बल्ब क्या है? फीता, मापने के लिए। इससे कुछ मेजरमेंट लेंगे होंगे शायद। मेरा मेजरमेंट लेना है आपको? कितना फुट है? आप माप सकते हैं मुझे, कितना फुट है? देखो, कितना है? कितना है? कितना है? रुको, रुको, रुको। मिला? मिला? ऐसा रहना है, ऐसा। कितना? 5 feet, कितना? 3 inch. हाँ? 5 point 3. 3 only? Yeah. तो गाइस, देखो, मेरा हाइट मापा है इन्होंने, तो आज से पता चला मेरा हाइट 5.3 बोल रहे हैं। मुझे तो लगा 5.5 है, हमेशा मैं ये सोचता हूँ ना। Bede, 7 baje ne, bede, 7 baje ha. Oh, makham jidada phaide na na. Makham jima ima 7 baje ya. Makham jima phaima garo de. Bede bede ma. 7 baje bede phaima ba. Le jaya. Again. Dakhna lau le ne. Ijang majangnang. तो गाइस, मैं और भी दिखाऊंगा आप लोग को। ये दामादि हावर बाइखो को ना, वो बाहर में भी डेकोरेशन कर रहा है, तो वो सब भी दिखाएंगे मैं आप लोग को। तो चलो, इस तरफ दिखाते हैं अभी। यहाँ पे देखो, लाइटिंग में से सजाया है। और Nadi khlaibanisi? Nadi khlaibai? Ha? Yuke bra khaphama? Ha? Are bra khaphama ke? Baji gede na. Achha, achha, achha. Mane gate ha? तो गाइस, डेकोरेशन तो अभी हो रहा है, लेकिन रात हो गया ना, इसलिए हम लोग चले जाएंगे। अभी हम लोग भी जो बनाना था, वो बना लिया, और अभी वे लोग काम कर रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही है, हम लोग तो अभी चले जाएंगे। और जाते जाते जो गेट है, उसको मैं दिखाता हूँ। तो इसके साइड में, गेट के पास में कुछ इस तरह लगाए हैं लाइटिंग। इसमें लाइटिंग के साथ कुछ सजाया है गांव के लोगों ने। देखो, इसमें बोतल वगैरह क्या क्या टंगाया है इसमें। तो ये जो है, रात को जब लाइट जलाएंगे, तभी पता चलेगा ये इसमें क्या क्या, वो सिस्टम क्या है। तो गेट जो है, कुछ इस तरह है गाइस। लाइटिंग वगैरह जो है वो। O, ibo haphai ni na, jukhrang ero dophaiba. Jilam haphlai. Achha, dophaiba na. Pain somai nanglakha go biste. Nisini last ta naidu. Jukhrang ero. Bono bangbi thiyo jangla. Oh, bangbi, bangbi. यहाँ पे हाफलोंगबार डायलॉग मार रहा है। तो हाफलोंगबार का डायलॉग सुनाते हैं आप लोग को। क्या देख रहे हैं? Daglai Busu la bedehe? Daglai Busu la bedehe? Bede? Sang, daglai Busu la bedehe? Daglai Busu. Daglai Busu. Daglai Busu jing la hortham jima, Damadi Hawar la. Hortham jima na? Dana phang jenma. 27, 28, 29. Ar prize bo hamsining bang. Bang na? Nala jini bo gate kena ingke bo khulima. Khulima na? Semsa. Semsa. Mane, asa khlaidu je daglaini Busu la hamsi hamnang, jing Damadi Hawar rajiha na. Khrip bo khaja khasi musi jai ni jing, nung si Busu. Hamsi phlainang. Si jing asa jala. Khrip bo Busu welcome. Maibang side bere ni ba Dimasa ni bistai, Dimasa bo khrip bo jini Damadi Hawar Busu. Kena pina si jing Dimasa la. Highlights. Jini kedem. Olenda kem? Olenda. Jeli. Arat sabu khuluma. Arat na? Jeli. Chala, arat disa budu khuluna, dakhna, oleni next vlog phaiba ha. Arat disa dangi nyaro lagu. Arat ne. Bora lugu aji mo gabama. Ani jang dara lisa danglaima, daglaini Busu ha khajasi lislaima. Olis ne jingla, ode jang thangma jahat, jini nagarao bla baikho decoration khlailaidu. Ese hange jara dua jukhrang rero phaiba. Ode jang thangma ha, jode. तो गाइस, मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट व्लॉग में with बहुत सारे प्यार के साथ। So bye bye guys.